L'Évangile du Seigneur Kimbangu, par Ntumwa Massé, avec le support des Kongo Dieto du 61e anniversaire du Seigneur Kimbangu, écrit par Ne Muanda Nsemi, Nlongi a Kongo, Ne Makandala. Ce livre a été publié aux éditions thebookedition.com. Ngiambila za Mfumu Kimbangu ye mimpelo miatuka ku Kisantu, bu bayenda kuntala kuna boloko dia Elisabethville. Entretien de Mfumu Kimbangu avec les missionnaires qui sont venus le voir depuis Kisantu à la prison de Elisabethville. Tata Kimbangu yandi vo: Nsi ya Kongo si yabaka kimpwanza kia ntete ye kia nzole. Kadi nsilulu zena. Ntinu wa Babele si una kota boloko, kansi una vaika mu ngolo za Tata Nzambi. Ye kia kimpwanza kiokio kia ntete si kiabakama mu ngolo za Tata Nzambi. Ndombe si kakula mundele mu ntoto andi. Bimangu biabingi si biamonika. Mindele si miazakama mu ndombolo a kimpwanza kia ntete. Nkakumusu zazingi si zakala. Kansi bakiasolwa mu nsamu wowo bana nunga kaka, kadi bana kala ye lendo kia Tata Nzambi, kadi nsilulu zena za Tata Nzambi. Mwana Kongo umosi si kakala ntwadisi mu kimpwanza kia ntete, ye si kakala ye dimbu kia mpeve mu ntima andi. Si kasolwa kwa Tata Nzambi mu kala ntwadisi ya mvita, kadi ntantu Satana si kakota va kati kwa zimfumu. I dina, kimfumu si kiabakwa kwa nzenza. Si kakala mpe mungizila. Luyalu lwandi si lwakala mpe lwa banzenza, bamingizila ku Kongo. Mfumu yoyo si kavilakana kanda dia Bakongo. Si kakala ye luyalu lwa nkosi lwa lendo ye ngolo. Si kayala mvu miamingi beni, ye si kasala tuyalu twa twingi, ye nsobolo za mambu mamingi, nate ye nkumbu ya nsi ya Kongo si kasoba yo. Kana zola katuka va kiti kia kimfumu ko. Kansi mbanunu andi si yakala ya mpasi, ya kiadi ye nsoni. Nsi ya Kongo si yabeba mu biawonsono, mpasi si zakota. Bantu si badila kwa Tata Nzambi. Mvita si yavutuka, kansi si katatamana va kiti kia kimfumu. Kimvwama kia nsi ya Kongo si kiakituka kia mingizila, si basakana na mbongo bonso bu bazolele. Mvutulu za bantu zina kala za mpasi beni. Kimwivi si kiakala kia ngolo beni. Mabundu mamingi si mavilakana Kristo, ye sadila Satana mu nkumbu ya Kristo. Zinzila si zabeba, ye makompanyi mpe si mabeba kumosi. Biawonsono si biavwalangana. Mbongo mpe si zabeba. Kansi ndilu si yakala ya mbote fioti mu ngolo za Tata Nzambi. Mvovo miami ka milendi saluta ko, vo mambu momo ka mavangamene ko. Mono si ngienda ku nsi ya nda, kansi si yavutuka ku Kongo. Mindele si miansosila lufwa, kansi ka bena nunga ko. Mu diodio lusadila Tata Nzambi mu kedika ye mu luvunu, kansi si lwakubazaya mu mavanga mau. Mvambanu a banzenza, i sa vo bamingizila, si yakala ya mpasi beni. Basolwa mu nsamu wowo si banunga kwau mpeleko mu mpasi beni mu ngolo za Tata Nzambi. Mvambanu yoyo i sa vo kimpwanza kia nzole, ntwadisi umosi si kavaika mu twadisa nsamu wowo. Kansi babingi ka bana kumuwila ko, bafioti kaka bana kumuwila ye kunlanda. Mbandukulu andi si yakala ya mpasi beni, mu zinkwamusu ye maboloko mpe. Kansi mu lendo kia Tata Nzambi, si kanunga kaka mu ngolo za Tata Nzambi. Yandi si kasala luyalu, si kasonga bimangu mu ndombolo a kimpwanza kia nzole. Mayangi ye nkembo kwa bena kundama. Bamingizila ye bisi nsi ya Kongo si basala kikundi ye kakidila nsi yayi, kansi mpamba ka bena nunga ko, kadi nsilulu zena. Kiadi beni si kiakala kwa konso mwana Nkongo una kakidila nzila yoyo, kadi tumbu si kabaka kwa mavanga mandi. Mu diodio, lutatamana mu sambila Tata Nzambi mu kedika, kadi tala ntangu bu ifweni, lendo kia nsisi si kiakala kwa bakiasolwa. Bamingizila si bakulwa mu ngolo, bankaka si bafwa, kadi bena sisa mvwilu zau zazonsono. Lutoma dio zaya vo, diena dia kedika, ngiendolo ya mindele mu kimpwanza kia ntete si yakala ya mbote beni. Kansi ka ngiendolo ya bamingizila ko. Ngitingila yoyo bu imanisi, bakiasolwa si batunga nsi bwa mbote ye vanga luyalu lwa mbote, ye nsi ya Kongo si yavuvama. Ovo Kongo divuvamene mu biawonsono, Afelika mpe si diavuvama, ye kanda dia bandombe si diatemoka, ye ndombe si kakuma mundele. Nsi za Mputu, i nsi za bumputu kwandi. Ndombe si kakala ye ngangu mu sala bia mpila mu mpila, i dina lutatamana mu sambila mu kedika, lulosa mavanga ma tombe, lukwikila mu Tata Nzambi, ye lusadila mu kedika kia ntima mienu. Luzaya diadi vo: mvovo miami ka milendi luta ko, vo ka mavangamene ko. Zola nsi yaku, sadila yo mu kedika. Mbikudulu za Mfumu Kimbangu, kia 17 dia ngonda ya 8, mu mvu wa 1922. La concrétisation de notre indépendance spirituelle. Le Seigneur Kimbangu a dit: Ndombe fwete yambula mu sambila basantu ba nzenza, ye fila ngindu zandi kwa bakulu bandi kaka. Ce qui signifie en français ceci: l'homme noir doit cesser d'adorer des saints étrangers et tourner son mental vers ses ancêtres divinisés, vers ses Walesa, ses hommes-dieux. Plus tard, un jésuite de Kisantu, le père Matota, a dit: Samba nkulu aku, kusambi nkulu ngani ko. Et le grand Ngunza Mpadi Makengo, disciple du Seigneur Kimbangu, va fonder l'église des Noirs. Le Seigneur Kimbangu a dit: Luvovanga kaka ndinga yavana Tata Nzambi a Mpungu kwa bakulu benu. Ce qui signifie: dans votre pays, ne parlez que la langue que Tata Nzambi a Mpungu a donnée à vos ancêtres, à votre tribu, à votre nation. Mfumu Kimbangu yandi vo: Katuleno nkumbu za nzenza mu beno kibeni, ye bana beno, nateno kaka nkumbu zatuka mu ndinga yaluvana Tata Nzambi a Mpungu. Le Seigneur Kimbangu avait maudit Nkamba en disant: Engwa Nkamba, engwa Nkamba, mbongo si lwabaka zo mu nkumbu ame, kansi kimpeve kia kedika i ku Manyanga ma Luozi luna kwenda kio bakila. Traduit en français, cette parole de malédiction de Nkamba par le Seigneur Kimbangu dit ceci: Malheur à toi Nkamba, malheur à toi Nkamba. L'argent, tu l'auras en mon nom, mais la vraie spiritualité, vous irez la chercher dans le Manyanga ma Luozi. Ingeta, ibobo, ibobo.